ဢဝ်ၵိမ်ႁႆႈမႃးၵႅတ်ႇၶႆႇလႅင်ၶႃႈၼႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈလူး တေႁဵတ်းၽၵ်းယၢင်ႇၶႃႈၼႃႈ။ မီးၶႆႇလႅင်ယၢင်ႇ ၶႆႇလိူင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵိမ်ႁႆႈၵႅတ်ႇ ၵႅတ်ႇ ၵႅတ်ႇ။ ၶႆႇလႅင်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၶႆႇပဵတ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၶႆႇလိူင်ၼႆႉ တေပဵၼ်ၶႆႇၵႆႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁႃႉ ဢဝ်ၵိမ်ႁႆႈၵႅတ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၶူၼ်ႈလႅဝ်ႈလႅဝ်ႈ ၶူၼ်ႈလေႃးၵၼ် မၼ်းတေၵႅတ်ႇပွင်ႇသင်။ မႃးသႂ်ႇၼိူဝ်ပၢၼ်ႇ။ ႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးထွင်ႇသႂ်ႇမေႃႈထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ မၼ်းတေထွင်ႇပိူဝ်ႈႁႅင်း။ မၼ်းပေႃးလႅဝ်ႈယူႇယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းတေမီးဢီႈသင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၶူဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မႆႉပႅၼ်ႈ ပႅၼ်ႈ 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 မႆႉထူဝ်ႇၼႃႇ ပႅၼ်ႈ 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 မႆႉထူဝ်ႇ မႆႉႁၢင်ၼႃႇ ပႅၼ်ႈ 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 ယဝ်ႉၵေႃႈ သပ်း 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 ပေႃးတေပႅၼ်ႈႁၢင် ယဝ်ႉၵေႃႈ သပ်းထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ ဢႃႇလူဝ်း ၽႂ်ၶႂ်ႈပူတ်းႁူဝ်ၵေႃႈမႃး။ ဢဝ်ၵွၵ်းၵႂႃႇ ၶုမ်း ဢဝ်ၵွၵ်းၵႂႃႇၶုမ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇၼမ်ႉမၼ်း။ ႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးတေသုၵ်းပိူဝ်ႈ ဢဝ်ၼႆႉမႃး ဢဝ်ထူဝ်ႇငွၵ်ႈၶႃႈၼႃႇ ထူဝ်ႇငွၵ်ႈမႃးၽတ်း ၽတ်း ၽတ်း ၽတ်း။ ႁႃႉ ဢဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သုၵ်းထႅင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၶႆႇတီႈၶူမ်ႈၵႆႉမႃးသႂ်ႇတၢင်းၶၢင်ႈ။ ဢႃႇလူဝ်း လၢႆးမၼ်းၼႆႉ မႂ်းတေႁဵတ်းပိူဝ်ႈ မႂ်းတေႁဵတ်းပိူဝ်ႈ။ ပိူဝ်ႈမီးလူမ်းႁူဝ်ၸႂ် ယႃႇပေတူၺ်းၶႃႈၼႃႇ ၶလိပ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ပၢႆးဝူၼ်ႉၼႆႉ တွင်ႈၸႂ်ႉၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၶူဝ်ႇ မႃးၽတ်း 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 ဢဝ်ၽႃႇမႃးႁူမ်ႇထႅင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢီႈသင်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇ ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇၼေႃႈ။ ဢဝ်မႃးတႃး ဢဝ်သင်မႃးတႃးၵမ်းႁူႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉ ႁၢင်ႈၵူၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉမႃးသႂ်ႇ မႃးသႂ်ႇ တွၼ်ႈတႃႇ ဢၢႆႈ တီႈႁဵတ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ဢႃႇလူဝ်း ႁူဝ်ၶႆႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇ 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 သႂ်ႇၵွင်ႈ ဢဝ်မႅၵ်ႉမႃး ၼိပ်ႇ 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 ယဝ်ႉၵေႃႈ သႂ်ႇ ယဝ်ႉ တေသူင်ႇၶၢႆၶႃႈယဝ်ႉ တူၺ်းလႄႈ ယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢႃႇလူဝ်း တႃႇတေႁဵတ်းယဝ်ႉၼႆႉ မၼ်းငၢႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵူၺ်းမႃးသႂ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉတၵ်း တိုၵ်ႉတူင်ႇသႂ်ႇၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉထႅင်ႈယူႇ။ ဢူၺ်းၼေႃႈ ၼၼ်ႉ လၢႆးတွၵ်ႇၶႆႇၵေႃႈ ဢႃႇလူဝ်း မၼ်းမိူၼ်ၽီမိူၼ်ၵူၼ်းၼႃႇ ငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈ တွၵ်ႇယူဝ်းယူဝ်း မၼ်းပဵၼ်ၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၸႅၵ်ႇ ၸႅၵ်ႇ ၸႅၵ်ႇ တေႁဵတ်းထႅင်ႈယူႇ လၢႆးၼႆႉ တူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၶူဝ်ႇၽတ်းၵႂႃႇၽတ်းမႃး ဢၼ်တိုၵ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉမႃးထွင်ႇ မႂ်းတေထွင်ႇပိူဝ်ႈ။ ဢႃႇလူဝ်း ႁူဝ်ၶႆႈၼႃႇ ၶႃႈၼႃႇ ၶလိပ်ႉႁူဝ်ၶႆႈၶႃႈ။ ၽႂ်ၶႂ်ႈႁူဝ်ၶႆႈၵေႃႈ တူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၶႃႈ ယဝ်ႉ သႂ်ႇၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းတွင်ႇၶႃႈၼႃႇ။ တေၵိၼ်ၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈယဝ်ႉၼေႃႈ တေၵိၼ်တီႈလၢၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၶႃႈ လွၵ်းလၢႆးႁဵတ်းမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ တူၺ်းတႄႉၵေႃႈ ဢႅပ်ႇဝၢၼ်ယူႇၶႃႈၼႃႇ။ တႄႉၵေႃႈ ၵေႃႉလႂ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈၵိၼ်ၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ တေလႆႈမီးဢၼ်တူင်ႇပႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၵဵဝ်ႇၶလိပ်ႉၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်တႄႉၵေႃႈ တေသိုပ်ႇတူၺ်းပႃးၶႃႈၼႃႇ။